मिठाई लाए, नमकीन लाए, कुर्सी ना रही, बहादुर भैया दई देहेन। सब काम होइ गया, अब खाली बरदेखा आई जाए बस। हैं? ई है तो कहाँ कुर्सी उर्सी लादे जाता है? लागत है आज एकरे खिया कुछ है का? रुका, चली देखी। देखी तो। ए हरकेश, ए सुना, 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 सुना। अरे सुना, सुना। किसी कुर्सी उर्सी बेचे लाग गया का तू? कहाँ कुर्सी उर्सी लइ जाता है? अरे देखा प्रधान काका, केहू से बताए ना, ना गाँव में। हाँ, हाँ। सिर्फ तुहिन का बतावत है। अच्छा, अच्छा। बहुत खास है तू। वो तो है, ये है। आवत हाँ आज बरदेखा। तू है? हाँ। अच्छा, बड़ा नीक है, बड़ा नीक है। तो जाया ना कहूँ। ना, हम तो जा ओकर रहाए कहाँ है? आया, तू रहबे, बात करे में और अच्छा लागे। अरे, ओकर दिक्कत ना ले, हम पूरा बतलाए लेबे। केहू से कहा ना काका, जेकरे हिने कुर्सी लावत है, उनहु के ना पता है। अरे, केहू से कहा ना, ये गाँव वाले जौन है ना, ये सब बहुत बेकार है। तू ओके टेंशन ले, जब आ गई है, तब तू हमका बताया, हम आ जाबे। हम घर ही नहीं, कतो जात होत नहीं ना, हम घर ही रहबे। ठीक है काका। ठीक है, चला, चला, हम घरे रह, बुला लिया। आप बतावा, इनके बियाह हो जाता है? ये तो नामुमकिन बा। चला, ठीक है, आवत हाँ, आए जाए दकिया नतकिए के बियाहवा। वो इंजॉय। बेचारा इतना दिन से पड़ा बा, कितना बरदेखा आयन और लौट गए, इके बियाहवे ना होता है। अब की किया सेटे हो जाए, लड़कियां बहुत परेशान है। चला, ठीक है। यार, कतो आते ना, ना, उठते ना, ना, कतो हम देर तो ना होइगे। नहीं यार, यही रस्तो से आवे के चाही। वो केहू देखात तो है, शायद उहए होइ सकत है, होता है, लागत है, होइ सकत उहए होए। ए भैया, ए भैया, रुका, रुका, रुका। रुका, रुका, रुका। अरे, कौन में जात हा? यही नरभानपुर गौन में जात रहे। अरे भैया, बस हम लोग लिया चला, बहुत देर होती है। तो आज बरदेखा का आवत हा, और ओकरे आवत है मिर्गी, और वही में दवैया हम लिहे ही। हम सोचत ही उनके सबके आवे पहले खवाए दी, और ना तो पता लाग जैसे वैसे बैठेन ओकरे मिर्गी आई जे। ऐसी अच्छा पहले जब हम खवाए दे रहबे, तो वही टाइम ये ना होए, बियाहवा सेट होइए, ओकरे बाद में देखा जाए। मिर्गी आवत है? अरे मिर्गी ना है। और ऐसे ना रहा सफेद का दाग, ओकर बप्पा जौन है ना, वो जब पगलाने रहे तो ओकरे ऊपर गरम पानी डार देन है, तो गरम पनिया डार देन तो ओकर दाग बन गया। लेकिन धीरे धीरे होइगे, लेकिन थोड़ थोड़ अबे उ बाटे। उनके बप्पा पागल रहन है? नाही, पागल ऐसे ना रहन है। जब केहू के ऊपर ऐसे विपत्ति आई है, ओकर दिमाग काम न करे, तो पागल तो हो ही जाए। ओके बप्पा के बप्पा जौन रहन है, वो ऐसा रहन है कि उनके मेहरारू जौन यहाँ चली गई दूसरे के, तब उनके दिमाग खराब होइ गया। उनके माँ दूसरे चली गए? अरे, ऐसे ना गए। उनके बप्पा के बाप, मतलब बाबा जौन रहेन, बाबा के बाप जौन रहेन, वो लाए रहेन एक ठो बंगालिन। एक ठो बंगालिन जब लाए रहेन, तो उनके हिस्सा पाती जौन है, बंगाली वाले लड़को जब कहेन कि नहीं, बंगाली नहीं, उनके जौन बियाहती पहली मेहरारू रही ही, बियाहती वाले लड़के कहेन कि इनका हिस्सा ना मिले, काहे से तो बंगाली के लड़के हैं। तो जब वो सब कहेन, उनके आजी जौनिया, वो कही कि जब बंगाली के लड़के आए ना, इनका कुछ हिस्से हासिया न मिले, जब इनके कुछ हइये ना है ना, तो हम ये का करें? यही बरे वो चली गई दूसरे। कहो, एकदम रंगा रंगा है। अरे नहीं भैया, ऐसा ना रहा। और का, परपाजा लाएन बंगालिन, आजी गई दूसरे के, बाप के रहन कोढ़, और बेटवा के आवत या मिर्गी, ऐसन खानदान है। अरे नहीं भैया, ऐसा ना रहा ना, ऐसा कौनो बात ना है ना। चली भैया हम। अरे कहाँ भैया? अरे हमका देर होती है, छोड़ अब दे हम भाई। जाब ना, हम ही रहन भाई, जात में हम देखिया। अब हम जाबे ना करब। वहीं जाते हो, ओकरे किए भी आवत है। और का जाबे? अरे यार, ए भैया, ए गलती हो गई, ऐसा कुछ ना, ना, वो बहुत नेक परिवार है। पूरा सब कुछ पाएंगे, तो का करब? अरे नाही भैया, सुना, सुना, बहुत नीक परिवार है। अरे बहुत सब, बहुत रईस परिवार है भैया। अरे भैया, गलती हो गई, हम ना जानते रहे, तू ही रहे। ए भैया, हमका अब जाए दे भाई। अरे ना, सब कुछ जाए दे ना। अरे नहीं भैया, बहुत नीक परिवार है, ए भाई। अरे ऐसा ना करा भाई। अरे यार, अरे भाई, यार, अरे यार। भाई। जा सरऊ, काम तो होइ गया। हमरे रहते हुए बियाह तुहार होइ जाए। अरे यार, होइ ना सकत कि हम रही, तुहार बियाह होइ जाए। हमसे ससुर बिना पूछे, बिना हमसे कहे तू बियाह सेट करता। कई लेहा तो देखब, अब ई काम होइ गया, अब चलते ही घरे, मजा लीत है हम। भले मिल गया यार, नीक मनई रहन, जौन बताए दिस, नहीं तो मूड़ी कट जात। तो बाहर रस्ता में भेंट होइ गै, जौन टे बताए दिस कि हाँ, जौन टे ऐसे ऐसे रहन उनके खानदान, इतना रंगारंग उनके खानदान है यार। नीक माने भल मनई मिल गया, बताए दिस। बतावा, अगुआ हमका भी कुछ बतइबे ना है भाई, जौन टे ये तरीके के इनके खानदान है, और जो अगुआ बस खाली जौन टे लहा के हमार मूड़ी काटे में लपटिया रहे, तो का भला मनई मिल गया जौन टे इतना बढ़िया, जौन टे सब कुछ बता दिस पहले से, नहीं तो जौन टे भाई हमार मूड़ी कट गया तो उनके दुआरे पहुँचत रहे ने। अगुआ ससुर मिले हमका कतो है तो उनका बताई अबकी जौन टे। चला भाई, अब बच गए, चला चल भाई, दूसरा दुआर देखब, बहुत थोड़ा हिसाब से देखे के पड़े, नहीं तो ऐसे वैसे मनई यहाँ भाई ए दुनिया में। अरे साला, बप्पा क हमरे कोढ़िया? कौन बताइस तोका बप्पा क हमरे कोढ़िया है? अरे साला, हमरे आजी दूसरे चली गई हैं? अरे हमारे बाबा पागल रहेन? अरे साला, हमरे मिर्गियो, हमहिन का ना पता। अरे तोका कौनो सार भड़काए है हमरे खिलाफ, बस और कुछ ना है। अरे भड़काए है, कहत अही। राजू बाबा, तू हियाँ आओ, घरे आओ, पहले घरे बात करके जा हमरे, तू बाबा। अरे फोनवो काट दिस। हमरे इतनी दिक्कत, या हमका पता ही ना है। चली खा लिया, हम तो आपे काम करेंगे, चली मजा ली तो। का भैया हरकेश, अबे आए ना, कहाँ सब? अरे प्रधान काका, का बताई? का भा? कौनो सारे उनका भड़काए देहे रही है मिलके। अरे यार, ई गाँव वाले जानता है ना, ये तरीका का, गाँव वाले बहुत बेकार हैं। बतावा, कहा था बप्पा क हमरे कोढ़ है। आय? आजी हमार दूसरे के भाग गई। आय? और हमरे मिर्गी आवे। अरे, ई कौन बताइस है? अरे सारे गाँव कौनो सारे देखे ना चाहत, कौनो ना देखे चाहत कि हमरो घर बसे। ओ कौनो है, कौनो है जौन बार बार करत है। तुहार बियाह होए ना देता, कौनो तुहार बियाह रुकवावत है। अरे ओमा प्रधान काका, हम का करी, एका बतावा। कुछ न करा, एका पता लगावा उ कौन आ, और जे इस करत होए ना, ओकरे प्लास्टिक के कीड़ा परिहैं, प्लास्टिक के, जे तुहार बियाह रुकावत होई। अरे काका, ओकरे प्लास्टिक के पड़े कि लोहा के पड़े, ओमा हमार का फायदा है, एका बतावा, प्रधान काका। अगर हेरब, अब अगर मिल गयो, तो हाथ गोड़ ओके सोच रहे ना बस। तो लागत है हम ही फंस जाब का। बार बार ये होत है, एकदम आग लागी है हमरे। हाँ, हम जानत ही बेटवा, लेकिन परेशान न हो, ओका हेरा जे उ मिले। अगर मिल गया ना, तो हाथ गोड़ काट डाउब। अरे वो तो गौने का, कहाँ दूर के थोड़ी, वो यहीं, यहीं होए राजू। ये तो एकदम आग लागी है हमरे यार। अच्छा, ठीक है, जौन भा, भा, फिर है ना, दूसर रही है। प्रधान काका, बतावा, मिठाई लाए, नमकीन लाए, सब उधारे अहइ, और कुर्सी लइके आए मांग के दूसरे के हियाँ से। उ तो भैया ना, तो दूसरे से मांग के लावे पड़े, वो टाइम इज्जत बनावे बिना। एक काम करा, मिठाई उठाई रखे यार ना है? अरे मिठाइया तो रखे ना ही। तो एक काम करा, ओमस दुई पीस हमका खवाए द्या। अब हम आइन गया ही, तो ओमस दुई पीस हमका खवाए द्या। नाही, नाही, हम उधारे लेके आई। ओमस अगर एको दुई ठी कम होइए तो वापस ना करे। अरे अब आइन गया ही तो दुई ठी खवाए दे हमका, का करे, का है ओमा। नाही, हम ना खवाए पाउब। अरे यार, हमरे रहते तुहार बियाह होए, आ मिठाई खावा कहते हो, खाओ ते ना, ओकर लाई कि जब तू धरे है, हम आइन गए अब एत्ती दूर, तो मिठाई खवाइन दे के चाही, ना खवाता, ठीक है, जा, ना खवावा। अबे एक ठो, दुइ ठो, अबे कई ठो कहे, तू बियाह कई लिया तो हम देखा, जा, ठीक है, हम चलते ही अपने घरे, तू कई लिया तो बताओ, तू जा।